Ole dadinggu, ta kalada ate ba ta bokana ne acara Pamaringi Ate, ne channel YouTube YKB Sumba panewe Wewewa. Toma da ta rengepo ne li'ina Murida Maromba Yesu Kristu, meda kata madengi tulu pagata Awa na Nyawe Matua, kata waige sambaya. Meda kata sambaya. O Ala Ama ma anena sorga dana, Mori ma Maromba Yesu Kristu, pamalangi langa takawu Ama, mala ne dua atemu da matalu kiwe tilu tolekama, ba wa'iko ma iya nabina ne Ama, doro kuisi kimawe, taka oro manawaramu a ekagai langa taka tilu tolekama. O Ala Ama ma anena sorga dana. Ma pande na makaige Ama ne ba ma pakako kalo tolekama. Talo ma pakarukana ate ole ata pia Ama. Lou kacaki ma pakaruka ko atemu. Ledeke pata papangeda ma, pata panewe ma, lou kacaki pata pakako ma tolekama. Ina ko Ama, ma kawodo kataba aro sagamu, ma madengi Ama. Wa opi mani ngarakuana sala bokalama. O Ala Ama ma anena sorga dana. Nabina ne Ama, gai kama tada kama kananu we mono kama rengena we li'i manawara nukulibat. Ma dengi Ama, yaki ma pande manakata maneilo. Gai kama pande, mono kama puisi Ama, ba ma rawinge, ba ma reka dekerage dena li'i manawara. Lima ke sambaya ma Ama, oro ngarana Ana manemu Maromba Yesu Kristu. Tagu lisu tagu kaukama ba ma papanege sambaya. Amin. Ole dadinggu, li'ina Murida parengeda ne lodo, ta deke waige wali buku renungan Wasiat, ne katowana we, lungguina we. Rawindi li'i paretana Miori. Ta deke waige walina kitab Bilangan, kauku 15, mata 32 dukinina mata 41. Taka na pakananda ne lodo, na mata 40. Lungguina we li'ina Murida. Kambuna we, gainanggu ka lolo wi mono ka rawindi ngarakuana li'i paretanggu. Lapata kai matua mi barana Alami. Ole dadinggu pamanawarana Murida Maromba Yesu Kristu. Pangeda pongge na iya ata apa waina jam lima detana. Payada wi ama inana nggainanggu kana lolo we ne rapa mono kana pakako we ne tolekana. A pa'aka wi na rapa mono ne kalongga waina. Ne ba na eta ko ana jam lima detana, na lolo we ne li'i panunga li'i pananggo. A beningo penguna wali mbara ina amana. Mono na pa'aka pengu wi na rapa mono kalongga waina. Nda aki kalonggana, ba na tapaleto wi na rapa. Ina domo kaiwe na Miori, na yanda tanda, mono kata lolo waingge, baranda ito ata apate wai, gainanggu kata toleka a ina na pambei ate na Miori. Katarina we ne li'i piana Miori, kitab Bilangan kauku 15, mata 32 dukini na mata 41. Na pa'etangge ba tauni sala, ba pamate wana ata a lawi we ne li'i pareta, tubana lodo papairi, ka nda pawilikana. Ne na beningo pengge ba rawi takangge ne li'i pareta na Miori. Bali na we ne a marawi, Miori na pareta wi ata Israel. Gainanggu ka taundi wulu mata da hida kalambeda. Gainanggu ka lolo waingge mono ka rawindi de li'i pareta na Miori, mono ka toleka a matua. Ne nyawe palolo mbarada ata Israel. Ka dana waraka kawe ateda, ba dekungge pambei ateda. Lapata ba na toma we ba lawi wi hida li'i pareta na Miori. Pambei na Miori, gainanggu hida ana alina, ka dana tito kawe ba da papande di hida li'i pareta, taka ba rai kandekerandi lodo mono nggede ne tilu tolekada. Ole dadinggu, a ina kaina hida ata Israel a taundi wulu mata da hida kalambeda. Patanda we ka lolo we. Ito kaina na mapande ba ta waina ngara pata nggaina. Ka enga nyangge ba ta lolo we hida li'i pareta na Miori. Ka tuba we wola kapunggede ba sambaya. A tuba ba kananuge li'i na Miori. Lapata na mapande ba ta rawi na tanda wadeka. A tulunggatana. Ka enga nyangge ba ta lolo wi li'i pia na Miori. Ka dana toma kawe ba ta waraka, ba elena walina na lara a tindina pambei ate na Miori. Amin. Meda kata sambaya. O Ala Ama ma anena sorga dana. Pamalangi langa takawu Ama, ma tada, ma renge mangge mono ma kananu bage dena li'i manawaramu a panunga mangge. Gakinanggu, ne ba ma pakako ne tolekama Ama lodo mono nggede. Kama reka dekerage li'i manawaramu, ba ma pandege, ba ma tolekandi, ba ma rawindi dena li'i paretamu. Mono ka enga nya kaingge Ama, ba wa'i kalongga mono rapa. Enga nyangge ba ma kangutuna, ba ma kalayi aro baramu. Mono enga nyangge ba ma menenggu Ama. Ba you puke tolekama, you na nggobana a yama we ne pamaringi, o Ala. O Ama, ne li'i manawaramu patada, pakananu ma ne lodo. Gakinanggu, yama pande manakata maneilo. Kama pande papakako we ne tilu tolekama Ama. Yama puisi Ama, gakinanggu kama pako dia kakabola we ne dena li'i manawaramu. Lima ke sambaya ma Ama, wa opi mandi sala bokalama, oro ngarana Ana manemu Maromba Yesu Kristu, tagu lisu tagu kaukama ba ma papaneke sambaya. Amin. Ole dadinggu, duka kina li'i na Murida parengeda ne lodo, na buda kangge like we, subscribe we, mono ba paratungge barana ulanda wadeka. Ne ba ta paratungge, ole kai bana ba ta talarangge ne li'i na Murida. Maringina.